الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته وصحابته ومن عمل بما جاء به صلى الله عليه وسلم. Baadiŋ musilimoolu, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, Ala miŋ ɲanta tentu la, Ala miŋ mu daari mansoo ti, a maŋ hadamadiŋolu daa feŋ kamma, a maŋ ke ko ka a kiidi fata, a maŋ ke ko ka a sembentuŋyaa, a maŋ ke ko a be kori la le ɲiŋ kamma la hadamadiŋolu si a maakoyi. Bari a ye i dedaa ɲiŋ dammaa le kamma, ɲiŋ kamma la ka a la semboo tandi ko ate lom daari mansoo ti. Ka a la semboo tandi ko ate le ye feŋo daa miŋ ye a loŋ ko a ye a buuɲaa hakkiloo la. Wo feŋo be ke la daafeŋ ne ti miŋ be ɲiŋ bankoo mara la, ka bankoo topatoo. Bari a ye a daa miŋ faŋo kamma, wo lom ɲiŋ kamma la wo hadamadiŋo ka ate Ala la yaamaroo taamandi ɲiŋ duniyaa kaŋ, ka a batu ko a lafita a la ɲaamiŋ, ka kuwolu ke ko a ye a yaamari a la ɲaamiŋ, ka a fatandi kuwolu to Ala ko miŋ te ate hadamadiŋo nafaa la, kaatu a te ate Ala nafaa la, a te a toora la, a be ate hadamadiŋo le nafaa la. Bari a keebaliyaa fanaŋ si a toora. Wo le ye a tinna m be wo kiisoo niŋ neemoo niŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa daani la ate Ala kiliŋo bulu ka a jindi n na kuntiibaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lom Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miŋ faŋo too mu kiisoo niŋ neemoo le ti. A too faŋo dammaa mu kiisoo niŋ neemoo le ti, aniŋ mankutu timbariŋo miŋ ɲanta tentu la fo janniŋ Ala be duniyaa keetaa la. A niŋ a la buŋ dunkeelu kaŋ, a niŋ a kafuɲoolu kaŋ, minnu ye i la yeloo taa, i la naafuloo, i la londoo, i la taroo, siinoobaliyaa, karaŋo, i ye ɲiŋ diinoo muta ka a bambandi fo a futata ntolu ma bii. Aniŋ moo wo moo bulata a nooma, i ye a loŋ a ye miŋ fo i ye, i baarata a la. Moo bee ka boyi le, bari moo le fisiyaata miŋ ka muruŋ, a buka taki a takita daamiŋ to kunuŋ. Alamaa Ala ye m bee bula wo kono. Bari misilimoolu, bii n na kutuboo a te janfa la samaa kono, bari a be deŋ na kuu le la miŋ moolu be soolariŋ a la baake. Wo lom ka lafi i faŋo la, aniŋ ka lafi i la yaa la, aniŋ ka lafi i la bankoo la. Ka lafi i faŋo la, ka lafi ite faŋo la yaa la, aniŋ ka lafi i la bankoo la. Kaatu Ala subhanahu wa ta'ala, niŋ a ye neemoo dii i la, wo le ye a tinna Suratul Baqara, a ye kiilaa ɲininkaa, a ko ntolu fanaŋ ye ɲininkaaroo ke. A ko, سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية. A ko mantoo miŋ i ka a fo a ye ko Bani Israilu, i ɲininkaa ŋa daliilu jelu le dii i la. Ala ko a la neemoo niŋ a naata i kaŋ waati wo waati i kaafiriyaata a la, a ko i si a loŋ ko a be feŋ ne remplacer la jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi a la. Woto misilimekundaa, ali ŋa hakkiloo tu jaŋ. M be Ala la neemoo kono, suutoo be taa, tilibuloo be naa, samaa be naa, tilikandoo be naa. Deenaanoolu be wuluu la, doolu be faa la, ɲiŋ bee mu neemoo le ti. Moolu be diyaamu la ɲoŋ ye, doolu lafita ɲoŋ na, doolu be diyaariŋ, doolu be ɲoŋ maakoyi la. Bari n ka ɲina ka Ala tentu wolu kono, kaatu n ka n kuŋ kiliŋo le ɲini wo kuwo kono, m buka moolu la nafaa ɲini jee. Wo le ye a tinna ali ŋa jammoyi baake, n ka naa miŋ fo, kutuboo te janfa la, bari moolu be soolariŋ a la baake. Wo le ye a tinna niŋ n taata sooroo kono, i ka a fo sooroo miŋ ye ko Suratul Isra, a la aaya 15 ka taa fo aaya 17. Ali ŋa n tuloo loo baŋ Qur'aanoo ka kumoo miŋ fo n ye. Niŋ wo ye a je mantoo wo mantoo la alhaaloo to siliŋ a la. Ala ko ɲaadii? من يهتدي, a ko moo wo moo kandata, فإنما يهتدي لنفسه, wo maarii kandata a faŋo le. ومن ضل, moo wo moo filita, a ko wo maarii fanaŋ na filoo be a faŋo le kaŋ. A ko, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Moo doo te moo doo la junuboo dunu la. A ko, وما كنا معذبين, n te moo yankankati la, حتى نبعث رسولا, fo niŋ ŋa kiilaa kii i kaŋ, ŋa leetaroo dii a la, a ye a koyindi i ye ko i be m batu la teŋ ne, ɲiŋ bula, bari i be ɲiŋ ne ke la. Allahu akbar. Ala lom mansoo ti miŋ tilinta. Ɲiŋ Isilaamoo le koyita, a sooneyaata, a tilinta. Yaa layta musilimoolu ye a loŋ miŋ mu ɲiŋ Isilaamoo ti. Yaa layta ŋa n na dookuwolu bee ke londi ɲiniŋo ti. M maŋ a fo moo kana kodoo ɲini, bari niŋ londoo maŋ ɲini, kodoo ka boyi le kaatu londoo lom foundation o. Wo le ye a tinna ali ŋa jammoyi Ala ka naa miŋ fo n ye. Ala ko, إذا, niŋ a tara ntolu lafita, إذا أردنا أن نهلك قرية. A ko waati wo waati niŋ n lafita ka saatee tumbuŋ, أمرنا مترفوها, moolu miŋ be wo saatee kono, i la kunu kumbaalu, sembetiyolu, koditiyolu, kaŋtiyolu, palaasitiyolu, dimbaayaatiyolu, n ka wolu le yaamari puru i ye kuu jawoo tu jee, bari i buka soŋ, ففسقوا فيها, i si faasikuyaa wo bankoo kono. فحق عليهم القول. A ko kumoo si tooɲaa i kaŋ, kaatu ŋa i fatandi bari i maŋ soŋ. A ko, فدمرناها, nte wo saatee tiɲaa, تدميرا, tiɲaaroo la, a te dedaa la noo koteŋ. A ko, وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Ala dammaa wasata le a joŋolu la junuboo miŋ i ka a ke i la baaroo kono. Ate dammaa le ye a loŋ joŋolu ka baaroo miŋ ke. Woto m baadiŋ misilimoolu, m be alhaala kaawakuu baa le to. Ɲiŋ maŋ ke politiki diyaamoo ti. Niŋ almaamoo maŋ moolu la sooloo fo jamaanoo miŋ a be diyaamu la, woto almaamoo maŋ a loŋ moolu lafita miŋ na, a fanaŋ maŋ a loŋ moolu lafita miŋ na. Ɲiŋ maŋ ke politiki diyaamu ti. Hadamadiŋolu be alhaaloo miŋ to, a be dimiriŋ ne. Bari Ala ko waati wo waati niŋ a lafita saatee tumbuŋ na, a neemata saatee miŋ na, a ka a fo wo saatee la kunu kummaa ye le ko, ali faasikuyaa bula. Faasikuyaa wo lom ka bo Ala la yaamaroo kono. I ka tintiŋ i faŋo taa la, i la niidiyaa la, moolu la nafaa miŋ ka i samba Ala kaŋ i ka balaŋ a la, i buka a fo, i ka bantambili moolu niŋ tooɲaa teema. A ko niŋ wo keta i se a loŋ ko m be wo saatee tumbuŋ na. Ka saatee tumbuŋ a maŋ ke ka santo ke duuma ti. Ka saatee tumbuŋ a maŋ ke ka moo bee faa. Ka saatee tumbuŋ, jaahiliyaa ka siyaa le. Konnanteyaa ye siyaa, londi sotobaliyaa ye siyaa, koleyaa ye siyaa, marsandiisoolu ye koleyaa, dulaa bee be nooriŋ, moolu maŋ lafi ɲoŋ na, konnanteyaa ye siyaa, faniyaa ye siyaa. Niŋ moo-wo-moo diyaamuta i se a fo malaayikoo, bari ate loŋ Ibiliisa faŋo la kalakoo ti. Ɲiŋ ne be keriŋ musilime kundaa. Ɲiŋ ne be keriŋ musilime kundaa. Feŋ te, fo Ala ye miŋ fo n ye Suuratul Hadid. A ko waatoo janfata le, moolu sondomoo jaata, i bota diinoo nooma, feŋ te, fo duniyaa la diyaa. N ko, ali ŋa ɲaa kono juubee tu jee. Ŋa ɲoŋ na nafaa fo ɲoŋ ye, niŋ maŋ a ke sooma, ite miŋ maŋ a fo, i maŋ a fo miŋ ye, i be ali bee kontiboo la le. Ala ko niŋ a lafita saatee tumbuŋ na. Gambiyaŋolu, n dalita complainoo la. Hani moto driverolu niŋ i be siloo kaŋ, dulaa bee mu dinkoo le ti. Driverolu be a fo kaŋ siloo maŋ beteyaa, siloo maŋ beteyaa. Dokitoroolu ko lopitaanoo maŋ beteyaa, lopitaanoo maŋ beteyaa. Senelaalu ko turoo maŋ naa, turoo maŋ naa. Hani fureelu faŋo ka complain le Gambiya, kaatu i ka a fo le ko i bataata kaburoo kono. Moolu ka dori i la kaburoo kaŋ niŋ m bi taa baadee la. Hani fureelu ka complain le, niŋ ŋa a kalamuta. Feŋ te, fo mantoo miŋ maŋ lafi ka wuli, mantoo miŋ ko a te Ala je la, mantoo miŋ ko a te bula la Kiilaa nooma. Wo mantoo te taa noo. Ala ko niŋ a be tumbundiroo ke la, amarna mutrafuha fa fasaqu fiha fa dammarnaha tadmiran, m be wo le kono bii. Moo-wo-moo koleyaa be kaŋ. N fele m be silariŋ muŋ na? Corona. Corona, fo i ko polio fanaŋ naata le, dindiŋ fuusi baa kuuraŋo. M be bo la kuuraŋo kono saŋ jumaa le, niŋ moolu ko i te muruna ila Allah wa ila Rasul sallallahu alaihi wasallam? Moori keebaa balafaa warata. I ye taa marisee to, moolu ka miŋ domo i la buŋolu kono. Buŋolu be ɲiiɲaariŋ, tabiroo diyaata, musoolu bataata. I ye taa domori feŋolu juubee i ka i waafi daamiŋ marisee kono, hani seewoo faŋo ɲembuta le ka wo feŋo domo. I ko ɲe, muŋ ka taa wo le domo? Misilimoolu. Isilaamoo duŋ be looriŋ muŋ ne kaŋ? At-tahara, seneyaa. I buka saloo ke niŋ i maŋ saljii mutoo ke wala taymamoo. Allahu akbar. Ayna al-uqulu al-wa'iya allati tatahaddath fi hadhihi al-waqi'a al-mu'lima? Hakkiloolu lee minnu kuninta, minnu si diyaamu ɲiŋ kuwo to? Noo be fayiriŋ dulaa bee to. I ye jumaalu le sasi puru i ye moolu la kuwo topatoo? N ka a fo minnu ye ko social wala public health officers. Minnu be marariŋ moolu la baluwo la. I la dookuwo lee? Fo i buka tambi moolu la marisee kono, i ka a je moolu ka miŋ domo baŋ? Fo moolu faŋo miŋ ka domoroo ke, i buka a je moolu i ka fiiroo ke daamiŋ baŋ? Fo musoolu miŋ ka fiiroo ke wolu faŋo, i buka i faŋo ke bomoo le ti baŋ? Kaatu niŋ moo ka baluu kuuraŋo kono, i ka ke bomoo le ti kuuraŋo ye. Allahu akbar. Ɲiŋ umma ka taa muntoo le? Bee be moto ɲiimaa kono, buŋ ɲiimaa, dendika ɲiimaa, samata ɲiimaa. A maŋ nafaa soto, niŋ i te mee la, i ye dadaa. Kaatu Ala ye i dadaa wo le kaŋ, wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Hadamadiŋo ɲanta lafi la a yaa la le. Tubaabu kaŋo to i ko patriotism, bari Isilaamoo ko i ye ko patriotism mu tubaabu kaŋo le ti. I ye lafi i la bankoo la, bari i buka lafi wandi banku doo la, wo nte Isilaamoo ti. Isilaamoo, lafi i la bankoo la, lafi i la kundaa la, lafi i faŋo la, bari i ka ŋaniya kendoo ŋaniya moo bee le fanaŋ ye. Wo ka ke noo ɲaadii le? I ye ite ke palaasoo miŋ to, ite mansakundaa dookuulaa. Biriŋ the president, the minister, the director, alkaaloo, seefoo, almaamoo, kordaatiyoo, wacimaanoo. I ye i ke daa-wo-daa, Ala ke ɲaatiliŋo la faŋfelendaŋo la baŋ. Kana kuu ke Ala maŋ lafi miŋ na, niŋ i ye a ke fanaŋ tuubi i ye muru Ala kaŋ. Bari i be kukuruŋo ke kaŋ, i be a seŋ kankaŋ. Ite mu jumaa le ti, i jikita jumaa le la? Wo le keta n na fitinoo ti, wo le ye a tinna n maŋ taa ɲaato. Luŋolu ye moo-wo-moo je, salamu aleykum kiliŋo la. A maarii buka taa ɲaato, ite buka taa ɲaato. Ɲiŋ kiliŋo doroŋ ne be n na kuwolu bee kono. Isilaamoo duŋ mu diinoo miŋ ti fo i si taa ɲaato. Niŋ i maŋ taa ɲaato, wala i la Isilaamoo taamandiɲaa maŋ beteyaa, i la ŋaniyoo maŋ beteyaa, nka Ala dammaa le ye wo loŋ, bari a ka funti baaroo to le, a ka funti ɲaamiŋ, wo le i la baaroo buka feŋ wuluu, feŋ miŋ buka wuluu a ɲanta faa la le, feŋo miŋ ka faa ka ke furee le ti. Allahu akbar. Allahu akbar. I ye taa lopitaanoo kono, i ye minnu marandi lopitaanoo la, i maŋ lafi faŋo la. Moo bee lafita a ye kodoo ke jifoo kono, bari moo maŋ lafi i ye ke fuwaaroo ti. I ye fuwaaroo ɲininkaa, i ko a ye ko i ka sila mune la i la baluwo bee kono, ndeysaan. I ka sila mune la i la baluwo bee kono? Fuwaaroo ko a ka sila luŋo miŋ a be faa la. I ko a ye i maŋ sila fuwaariyaa la? A ko m be wo kono le fo a banta. I ko a ye i ka sila mune la? A ko luŋo m be faa la miŋ, kaatu n na baadee, moo jamaa te maabee la jee. Allahu akbar. A ko moo jamaa te maabee la jee. Bari niŋ bannaa banta, moolu ka ke ɲaadii le? I ka a suutee pajeeroolu le la. Allahu akbar. Ntolu ye balansoo kuŋ naa faliŋ ne, a te benna noo. Fo n se tooɲaa fo n faŋolu ye, ŋa a fo n niŋ moolu teema. Wo le ye a tinna moo ɲanta lafi la Ala la le. I ye lafi Ala subhanahu wa ta'ala ye i bula miŋ. Wo le ye a tinna niŋ m bota wo to m baadiŋ misilimoolu, ali ŋa a moyi baŋ Ala ye misaaloo miŋ kosi n ye a la Qur'aanoo to, moolu la kuwo to, miŋ buka Ala la neemoo tentu. I ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul Maa'ida, a la aaya 20 ka taa aaya 24. Maa'ida kotoo muŋ ti? Taabuloo miŋ kinoolu be laariŋ a kaŋ. Bani Israil loŋ. Bani Israil, yahuudoolu le mu i ti. Biriŋ i kaafiriyaata, Ala ye i kili yahuudoo la. Biriŋ i be kuu kendoo ke, a ye i kili Bani Israil la. Biriŋ i ye kaafiriyaa ke siiɲaa fula ti, a ye i kili Ahlul Kitaaboo la. Ate moo kiliŋo loŋ. Itolu le fanaŋ mu nasaara kiliŋo ti. Bari a maŋ ke tubaaboo ti, ntolu le ye a fasari wo ɲaama. Wo le ye a tinna moo wo moo ye i la haajoo topatoo, wandi moo bula. Tubaaboolu bula, i la tubaabuyaa topatoo, i la Gambiya niŋ moofiŋyaa topatoo, i la kuu ti jee. Kana arijana ke i taa ti, kana jahannaba ke i taa ti. Kana i fanaŋ dundi arijana, ite be jahannaba kono, kana a ke. Dookuwo ke doroŋ, Ala be a je la. Ala ko dookuwo ke, a be a je la aniŋ kiilaa aniŋ dankeneyaa moo. Wo sooroo kono Suuratul Maa'ida, aaya 20 ka taa 24, ali a juubee hadamadiŋo niŋ a maŋ Ala tentu, a maŋ lafi a faŋo la, a ye a faŋo koŋ, a ka jooteeyaa ɲaamiŋ, a ka sila ɲaamiŋ, hani a la kayiroo a ka a buŋ beroo la le, ali n na tuloo loo baŋ. Muusa alayhi wa salam, a ye Bani Israil bondi Firawuna bulu, a ye i joŋyaa sanji jamaa. Fo labaŋo Bani Israil maŋ laa ko Ala bi jee, itolu laata Ala kiliŋo le la, Ala miŋ i ye a loŋ ko i ka a je. Kaatu Firawuna meeta ka a fo i ye ko أنا ربكم الأعلى. Wo lemu nte lemu ali la Ala ti miŋ be cikariŋ baake. Wo Bani Israil, Muusa ye i bondi, a ye i samba, a ye baa lipa, jiyo, Ala la yaamaroo kaŋ siloo bota jee, i tambita. I ɲaa ye a je Firawuna halakita wo jiyo kono. I taata i ko: Muusa, n lafita jiyo le la. Dokoo ye beroo lipa, jiyo bota jee, jiiɲaa 12. I ye i miŋ, wo koola Ala ka kunoo suboo, aniŋ ka sukuroo jindi i ye, i ka domoroo ke, i be kendeyaariŋ keɲoo kono. Ali a moyi baŋ wo moolu, Ala ko Muusa ye ko i samba, m bi taa saatee le dii i la miŋ be ko Gambiya. Allahu akbar. M bi taa saatee le dii i la miŋ be ko Gambiya. Ala ye ntolu fanaŋ so Gambiya la. A moolu maŋ saŋara. A moolu buka jusuboo. A moolu keta baadiŋolu ti. Moolu bee denta le kaatu moolu futuuta ɲoo ye le. Gambiya maŋ wara. I si bori jaŋ kabiriŋ Fooɲi niŋ Birikama teema, i si a bori le hani hadamadiŋo i buka a je. Bankoo miŋ be ko bankoo, woto Ala ye n so feŋo bee le la. A be jambakereriŋ, jiyo be jaŋ. Banku jarajara buka naa jaŋ. Tili buka naa jaŋ miŋ si fiifeŋolu jandi. Neemoo be siyaariŋ. I ye moo wo moo je, sanawuyaa fanaŋ be n teema. A te duniyaa dulaa to fo Senegal niŋ Gambiya aniŋ Mali dammaa. Ɲiŋ bee be m bulu. Ala ko n ye, ali la Gambiya topatoo, ali a topatoo, n ɲa a dii ali la ɲaamiŋ. Bani Israil, Ala ko Muusa ye ko. A ko Bani Israil ko, اذكروا نعمة الله عليكم. Ala la neemoo, ali i miira a la, a ye miŋ ke ali kono. A ko, إذ جعل فيكم أنبياء. A ye annabiyomoo jamaa bondi ali kono. Lonnaa keebaa kende jelu le bota Gambiya, i be laariŋ bankoo koto? I la duwaa, n faŋolu ko ɲaadi, wo le ka n samba. Keebaalu duwaata i ye le puru duwaa ye i samba. Bari niŋ i fanaŋ maŋ taama, duwaa buka i samba noo. Niŋ darayifoo maŋ motoo mala, a buka bori noo. Woto ite loŋ darayifoo ti. Keebaalu la duwaa ka moo samba teŋ. A ko n ye ko وجعلكم ملوكا. A naata ali ke mansakee ti, a ye semboo dii ali la. Gambiya niŋ a la dooyaa ɲaa wo ɲaa, bankoo doolu bi jee, wolu be dooyaariŋ, i be silariŋ ko banku baalu kana i kunuŋ. Bari Gambiya niŋ a la dooyaa ɲaa wo ɲaa, banku ti jee miŋ ka i miira ka Gambiya kunuŋ. Ala bota jee a ko ɲaadi, وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. A ye feŋ dii ali la, a nene maŋ miŋ dii daafeŋ na. Wallahi Gambiya fele. Hani bii moolu la koridaa bundaalu i buka a soroŋ. Hani bii moolu la laabuŋolu i buka a soroŋ. Saayiŋ ne faŋo duniyaa yelemata. Bari waati tambita, niŋ i dunta koridaa kiliŋo kono, i ka taa i taa dulaa le, i buka funti koridaalu kono. Moolu laata ɲoo la. Dankeneyaa be moolu teema. Gambiya ye wo soto juuna janniŋ duniyaa be yelema la teŋ. Allahu akbar. Bari ali naa a moyi porobuleemoo be daamiŋ. وإذ قال موسى, tumoo meŋ Muusa ko لقومه, a la moolu ye. ادخلوا الأرض المقدسة. Ali duŋ bankoo to, bankoo miŋ be seneyaariŋ, التي, bankoo miŋ كتب الله لها, Ala ye a safee ali ye, ko atolu le taa mu. Ali a moyi baŋ, moo jooteyaariŋolu, moolu miŋ maŋ lafi i faŋolu la, i maŋ lafi i la bankoo la, i maŋ lafi i yaa la, i maŋ lafi ɲaatotaa la, kaatu m be kuu le fo la jaŋ moo bee si a moyi bii. Moo wo moo ka a miira ko ite kiliŋo la ɲaatotaa wo loŋ ɲaatotaa ti, i mistake ta le, kaatu ite la ɲaatotaa, fuwaaroolu bee bi naa i daani la, niŋ fuwaaroolu la daaniroo siyaata i kunna, i la kodoo be baŋ na le. Woto fuwaaroolu maakoyi i ye ɲaatotaa, ite dammaa kana ɲaatotaa. Wo le ye a tinna moolu si jaŋ moyi baake. Kuŋ kiliŋ ɲaatotaa mu tooleeyaa le ti. Moo wo moo si a katu. Bari niŋ n ko tooleeyaa loŋ, m maŋ a fo a maŋ beteyaa. Bari kuŋ kiliŋo miŋ ka a miira ko ate la ɲaatotaa wo loŋ barakoo ti, a mistake ta le. Kaatu fuwaaroolu bi naa kontoŋo a yaa, niŋ fuwaaroolu naata kontoŋo la a la suwo kono, maani booto 10 faŋo te a la koridaa sii la. Wo le ye a tinna biriŋ Muusa ko i ye ali duŋ ɲiŋ saatewo to, ali a moyi moolu miŋ maŋ lafi i faŋo la. I ko Muusa ye ko, إنا لن ندخلها, ntolu te duŋ na a kono. Gambiyaŋolu ko ɲaadi, Gambiya neemoo te baŋ na. Bari Gambiyaŋolu ko m maŋ lafi Gambiya la, kaatu m maŋ lafi Gambiya la, m maŋ lafi a la ɲaatotaa la, n lafita n faŋolu la ɲaatotaa le la. I ye miŋ ne fo Ala ye, i ko إن فيها قوما جبارين. Kaatu sembetii baalu le be wo saatee kono minnu ka keloo ke. Ntolu fanaŋ ye wo le ke, n ko ali ŋa bankoo dii luntaŋolu la, ntolu ye sii ataaya diŋ kacaa banbalu aniŋ kooma kumoo. Bani Israila ɲiŋ ne. إن فيها قوما جبارين. Wo le ye a tinna niŋ moolu jooteyaata, silaŋo ka jooteyaa le naati. Niŋ jooteyaa naata, dookuubaliyaa, dookuubaliyaa ka lanfoo le naati, lanfoo ka fuwo le naati, fuwo ka mune naati? Fuwaareyaa. Fuwaareyaa ka mune naati? Kuuraŋo niŋ bataa niŋ kooma kumaroo niŋ tiɲaaroo. Wo le ye a tinna jankawo koyata baake. I ko n te duŋ na jee, kaatu minnu be wo saatee kono, sembe tiyolu le mu i ti, sembe tiyolu mu i ti. Ala ye i bondi Firawuna bala. A ye baa teyi, a ye dokoo taa, a ye jiyo bondi beroo bala. A ye feŋo jindi i ye, i ka a domo, i maŋ bataa. Ala miŋ ye wo loŋ, a ye i yaamari ko, i ye duŋ ɲiŋ saatee to, ite le taa mu. I ka a fo ko sembe tiyolu le bi jee. Jooteyaa niŋ silaŋo, ate le mu hadamadiŋo jawoo ti. Wo le ye a tinna niŋ hadamadiŋo silata baake, a jooteyaata baake, a buka sila Ala faŋo la, a buka laa Ala la, a ka sila moo le la aniŋ daafeŋo. إن فيها قوما جبارين. I ko, إنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها. Ntolu te duŋ na wo saatee kono fo niŋ i funtita. A ko, وإن يخرجوا, niŋ i funtita, saatee diŋo i ka a fo niŋ a funtita. I ko, فإنا داخلون, woto ntolu be duŋ na le. Allahu akbar. Bari ali a juubee ka taa fo aaya 24. Waatoo kamma la, ali a juubee a ye miŋ fo Bani Israila ye. N ka miŋ fo jaŋ, ɲiŋ aayoo ka a tandi la ko moo lafi la moo bee la nafaa le la. I ye lafi bankoo la. I tambita siloo la, beroo dinkoolu bi jee. Fondinkeelu, ali ali faŋ organise, ali ye siloolu saaree. Baawo minnu be marariŋ ali la, i maŋ soŋ na a ke la. Niŋ i bulayini Ala teema, niŋ karite fayoo naata, niŋ i wafati, niŋ i bondi jee. Ali ɲoŋ mobilize baŋ, ali ye dinkoolu saaree. Jiinooriŋo te baŋ na suusuulaa, malaria bi naa. Ali ɲoŋ kafuŋ kafu, ali ye siloo bondi, jiinooriŋo a ye taa. Bari ali si tu ataaya miŋ na 100 hours. Hani kulintiilaa buka wo bori. Ali la ataaya duŋ, a kaasi jelu? Saba. Hakkiloo faŋo le te soŋ na wo la. Hakkiloo te soŋ na wo la. M maŋ a fo ali kana ataaya miŋ, bari ataaya, a bota saayi le bala, araabu kaŋo to, tii. A bota minnu yaa, wallaa a buka wolu la haajoo tiɲaa. I ka taa Mauritaniyaŋo yaa le, a be sani tunkaŋo la, a be ataaya la. Ite be ataaya la bala kenseŋo, i te kuu la. Wo le ye a tinna jooteyaa maŋ bete. Niŋ moolu juubee, Ala ko i ye, ali duŋ ɲiŋ saatee kono, alitolu le taa mu. I ko Gambiya, ntolu le taa mu. M maŋ Gambiya dedaa, jumaa le bi naa a dedaa la n ɲe? Woto niŋ n siita, fo n ka a batu miŋ ɲanta a dedaa la n ɲe? Malaayikoo te jii la naa se a dedaa, jinoo te naa, naa se buloo koo a dedaa n ɲe. Woto n be fureelu le batu la i ye wuli ka naa saatee dedaa n ɲe. Fureelu duŋ wulita luŋo miŋ na, moo bee ye wo loŋ ne, wo mu luŋ jumaa le ti, alkiyaama luŋo. Alamaa Ala ye m bee ke kumoo moyilaa ti, kuma kendoo moyilaa ti, n na baa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. Baadiŋ musilimoolu, ali ŋa muru Ala kaŋ. Suratul Anfal, aaya 24, aaya 25, Ala subhanahu wa ta'ala daalita, ali ŋa ɲiŋ kumoo moyi. Ala ko n ɲe ko, يا أيها الذين آمنوا, alitolu moolu minnu dankeneyaata, a ko استجيبوا, ali dankuroo ke. يعني استجيبوا الله، استجيبوا لله وللرسول, ali Ala niŋ kiilaa danku, لما يحييكم, miŋ be ali balundi la, ali hakkiloo aniŋ ali niyolu aniŋ Ala teema. Niŋ i ye ali kili ka taa Ala la yaamaroo kaŋ, kiilaa kaŋ, ali taa. A ko ali si a loŋ ko Ala ka baa la londoo be bantambiriŋ hadamadiŋo niŋ a sondomoo teema. Ali si a loŋ ko fanaŋ Ala subhanahu wa ta'ala, ate loŋ mansoo ti miŋ na semboo warata, miŋ na yankankatoo fanaŋ dimita. N ɲanta ɲiŋ loŋ na le. N si a kata n si muru Ala kaŋ daa'iman. Ka muru Ala kaŋ wo loŋ, ite mistake o miŋ bee ke biriŋ fanoo keta ka naa saayiŋ, a kata i ye wo mistake o, i ye a dedaa, i ye a ke kuu kendoo ti. Niŋ i te a ke la noo kuu kendoo ti, muru Ala kaŋ, i ye junube kafaroo jaali. Bari n ka mistake o siyandi le, n ka kuu kendoo dooyandi. N ka kooma kumaroo siyandi le, n ka moo ɲoŋ na kuu kendoo foo dooyandi. N ka miira jawoo siyandi le, n ka miira betoo dooyandi. Ali ŋa wolu tu jee, ŋa mooyaa timmandi, ŋa a kamalindi. Woto niŋ ŋa wo timmandi, Ala la aayoo miŋ, a ye a fo n ye Suratul Isra, aaya 70 kono, a be tooɲaayaa la le. ولقد كرمنا بني آدم. A ko, n kalita n na mansayaa la, ŋa hadamadiŋo buuɲaa le. I ye feŋo miŋ buuɲaa, waati wo waati a ka kuu kendoo le bondi. A naata a fo ko a ye a dulundi saŋo niŋ bankoo la, ate ye a bankoo niŋ jiyo la. A ye a marandi wolu bee la, saŋo fanaŋ daa be wo le kono. Ka taa, a fele kulintiilaa ŋa a dedaa. N ka satalaatolu fanaŋ kii saŋo to. N ka feŋo bee kii saŋo to, a ka munta ko saŋo be n na maroo le koto. Woto ŋa muru Ala kaŋ. Niŋ murunta Ala kaŋ, Ala be n na junuboo kafari la le. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ko alamaa Ala ye n na junuboolu kafari n ye. Alamaa n na ta se tambilaalu, Ala ye i bee ke arijana diŋolu ti. Ntolu minnu tuta jaŋ, alamaa Ala ye n tu a la diinoo to, a ye n tu a la kuu baara kendoo nooma. Alamaa Ala ye n kanundi ɲoŋ na, a ye sondomoolu kuu. Naŋ sondomoo kuu, niŋ i be i sondomoo kuu kaŋ, Ala ka a kuu le. Bari niŋ i maŋ tara a kuu la, Ibiliisa le ka jiyo boŋ i ye jee. Ibiliisa duŋ na jiyo, a buka ke jii sumaa, a ka ke jii kandoo niŋ kaanoo le ti. Alamaa Ala ye n tanka wo la. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قوموا إلى الصلاة.